Assalamu alaikum, wontsi mdunga ya matangazo ya idha hola ORTC. Zino de zile ra kawaida ya umtekelezani taarifa ya habari yatru ha daraja ya shisiwa sha Mwali, na zino de zinukta ikao ridjo enda na uipanga. Baanda wa parahana wandru walio na i Covid-19 huno Mwali, i dhwamana a tanguli ya ishikao shindana na uwana na Covid-19, wande na uhira ha marangina i marainya watahadhari wasike zi adhari zao zontsi ile hauta uwana na i Covid-19. Ha mara ya bili, waziri wa libundu ajitekeleza harumwa ljira la Jando ile haunda ushuhudia namna zihazi za utia lipare la Wanani wenda Nyimashiwa ziendelea. Maelezo harumwa taarifa habari yatru. Habari kamili. Assalamu alaikum. Jahili ra monisanizo harumwa i mada zatru za usiku wa leo. Baanda ya mezi mengi, kawaka wa parahana mndru idjokao yontsi aka na uwade wa Covid-19, rangu handani wa umwezi wa Oktobre ata waswili leo, wa parahana takdiran wandru 25 ikao walio na uwade wa coronavirus. Haizo, i dhwamana a tanguli ya ishikao shishulihanao na uwana na i coronavirus huno Mwali, nge hiro ha marangina i marainya wasike zi adhari zao zontsi, minhum wakati uno ikao wandru wengi wandao na ufanya mazuhuli. Nani na mdunga Soranti Buramadi arive wengi wa maelezo, na rinshi mapicha ya Chan Mohamed Elamina. De namna yo ufanyishiha mabaki ya matano ya machancho harumwa ya shisiwa sha Mwali, yatanganisa barnamaji za ujadidisha ya machancho yanu. Intsi kamili ishindi ireme nukta 49 harumwa 100, ikao 59,79 de warema ya machancho harumwa ya shisiwa sha Mwali. Ama, rangu mrege wa i corona wahandisa rangu mwando wa umwezi wa Oktobre ta upara avasa, utia harara i madhwamana wa umva unu. Ritanabahi amba nge riparao wandru wasikwa na uwade wa corona, riko wapara hau wapara harumwa zi aéroport na zi port zatru, mana wasi utunda harumwa isiwa sha Mwali, mndru angiao aéroport ya Bandar Salama, angiao port ya Hoani au Bazari, vavo rijue heli wangia amba warivingia libungu au karivingia, risiki zaidi ya wandru 12 walawa Ngazidja wasikwa na uwade wa uvinga Mwali vano, be wajao na mmoja alawa harumwa isiwa sha Ndzuani aja vano. Tsitu, ripara wandru 12 tsena harumwa isiwa sha Mwali wao kaka apashia, warenge libungu, babo na wao ngwa enshi Mwali vano. Baisha ufanya i machancho vavo na vavo itsotsongesa wandru wapare zi nukta 60 sa shilwao, ile wandru wake harumwa hifadhi, ama ijoka afudhali wandru wastehi zi adhari minhum, umkadzo i cache-nez, uhosa ya miheno vavo na vavo be wajau na umbano panza, hususwan harumwa wakati wa mashuhuli unu, ile hauta wa mtsambalio wa haraka wa uwade unu harumwa intsi. Barnamaji ya nyumeni yende na utilwa nziani, nede uhensi wa wade malahoni. Haizo, nge muhimu wandru wastehi zo i matwabibu wazirongoao, ile wandru watrawe mtsambalio wa uwade. Haungia harumwa umva wa libundu, ile hauta ha ushuhudia i namna zihazi za ufanya lipare la Wanani wenda Nyimashiwa ziendeleao, i waziri wa libundu ajitekeleza huno Mwali. Na waye ande na uonana na i madhwamana wa lishirika la mashinwa CGC ikao wajiparao harumwa ljira la Jando. Nane na wenshi maelezo zaidi moja na Munibu Amir. I madhumuni ya i ziara za hazi yafanyilwa na i waziri ashuhulihanao na libundu Afretane Issoufou, ika de undo uona i namna zihazi ziendeleao za lipare la Wanani wendelea Nyimashiwa. Ha udungana na i mudiru jimla wa i mavare, ne na i mudiru wa bavu wa i mavare ha daraja ya shisiwa sha Mwali, i madhwamana wa lishirika la shishini CGC, wande na uona i mikabala yontsi yafanyiwao hazi ata wa waswili harwa i virage ikao ihiriwao virage ya Riziki Shileo, ile uona i namna zihazi zafanyilwa, ne na zitambu ikao mba waziparao. Hazi neka zifanyilwao, zo fanyilwa, leza wazungu warongoa amba étape par étape. Vano rika harumwa i phase irongolwa ya installation, na kufanya i mitwala mbali na mbali. Vavo leo, rika jadje rijue amba i phase yo hazi zipara havi. Vavo banda rafanya mzungulio harumwa i nzia, radjara hadisi na i mavwama na mbali na mbali. Waronesa amba uhusu i base de vie vano waenshiu zinongo zisa zikomo, warambia amba i zombo zao za ujaungia, Hazi zini zifanya zirabula makamion, miguruguru na izo. Vano rongoa zo waswili Ngazidja, au plus tard mwa mifumo mili zitoka Mwali vano. Neka zombo zo zo waswili vano, vavo wandru watsoona watu wasuli amwe vitesse de croisière, mana upande izi hazi izozo, ne waka na tipu mbili tu, ziko fanya hazi, ne de yezi caniveau. Iligwe la Comores Telecom, ne na mauzi ya lishirika la Sonelec, de ziregezao nyuma izi hazi, ulawana na madhwamana wa lishirika la CGC. Baanda ya iziara za hazi zino, iwaziri ande na ufanya mahadisi waye na imadhwamana wa lishirika la CGC, ili ubadilisa fikra harimwa nukta zangina zielekeanao na muhendesi wa izi hazi. Haizo, rangu mtrio nziani wa zi hazi zino, itarehe 27 ya juillet tirala wanayo uja, ino mara ya bili ikao waziri Afretani afanyao ziara za hazi harimwa imikabala yano. Hau baki harimwa mvade uno uno, hau shashi wa urekebisha lipare la Wala wenda Nyumashiwa itsongesa kalisi jangu usoni mwa imaraia wontsi wawirao harimwa lipare lino. Na lino libaki de lipare ikao taupara basa ino, wandru ngwa lidungao ile hau shuka harimwa muji wa ezi wa Fumbuni. Ndrongo ikao itsongesa ufanyishi ajali nyengi za mapareni be wajau ngo bo wandru wengi wakodzao hasibabu ya inamna lipare lino lilio. Na ya Msaido Mar harimwa maelezo zaidi na renshi mapicha Charif Mohamed Lamine. Rangu ilipare lalawa Wanani uda Nyumashiwa lamenyeha ikao imagari kayasi jua uvira, ilipare lalawa Miringoni uda Nyumashiwa libaki de nzia moja ile ujitekeleza harimwa umji wa ezi wa Fumbuni. Ama hau menyeho walo, umbiro ngo ndao na ukamziro babo na babo haswa twani Wala unda Ndrondroni. Tsitu, izi viraji umwendo mwengi, zibaki mengoni mwa izi ndrongo sababishao za ajali za babo na babo harimwa ilipare lino. Umbayo imagama yano itsojua haizo vunguza zi ajali za kakila wakati na ubasau wa izi hazi za mbali na mbali. Tambuzi yo lipare lo ngeri bingeri tambi hau be kapsi shua ma lipare limenyeha da sirikali kwa siri juli ya shwara. Magari tu nge jua hau wanu wanadamu ngwajua shukuza ujuo warme miwa shukuza uno. Use magara jawara nge uno magara eti ka nge atambi hau surtout. Wasiri bingai mento nge tambi hau hea babo tsena ro nge jua bingi tapara bo mna mshukiza. Obligé mbo nge bingo kodi mbo nge jua shukulu mba jabira kodi no go sambra riga dari ngo moto pare limenya. Lijira la Mlejele nge limengoni mwa imajira ya Mwali ya dongo kana vuna jingi la mandini ya zahula be wajau langlang, vanine na nkarafu. Umenyeho wa ilipare lino, kasahilisha izi hazi za iwalimaji wa lijira lino. Umjitoleo wa imadhwamana washulihanao na imbawa ino, itsosahilisha umzingidzo wa iwanadamu na izibidhwa zao, haujadidisha ihifadhu ya iwakazi, ne na uhidza uju ya nkiba ulawana na imbawa ya lidima ne na imatembezi. Mva wangina wa itaarifa habari yatru ne ngeringiao harimwa upande wa ulanga, harimwa takdira nimero 46 yaka harimwa ishiswa sha Mwali, takdira nimero 7 de yalishukao maji taupara basa ino. Zino zija hau umenyefu ufanyishihao ne de umrengo umtsanga be wajau na libwe harimwa imiro mbali na mbali be wajau na mkutu o imiri. Hau jimlifu ishiswa sha Mwali shika na miro 46 de yakoshuka maji. Abasari zirongoao, yayo ikao yashukao maji kayapara ata 10, mengoni mwayo, ngo bo umndro wa Jwaezi, Ndrondroni, Miringoni, Wala ne na yangina. Mkinishiha umndro wa Dewa utsohaya harimwa mda tsi hule ulawana na umenyefu ikao ufanyiwao, minhum de umrengo mtsanga, mkutu o imiri ne na zangina. Ndrongo ikao kaisi wonehana na dzitso jema na iwakazi ikao waenshio karibu na umndro, wadzia ufua na uhosa izia zao harumwa umndro unu. Ulawana na wataanlamu wa ulanga, umjitoleo wa iwandru wontsi itsotsongesa kakula shalawa harumwa ulanga shiregei. Walabaishani mazama shuhulihanao na ihifadhu ya ulanga, watria barnamaji ndziani, minhum hazi za utabu miri karibu na imiro, amma yibaki mbwana ndibwavu ha iwekao, baadhi ya wandru ngwarenga ufunvu harumwa umenyo ulanga. Ndrongo ijo tsongesa imiro yabaki ya hai. Harumwa mva de uno uno watukufu, baanda wandru wengi wanda na urenga libwe mroni be wajau na mtsanga, abasa ino irendi hauka imiro yandi na ufanyishiha bano baulatsa masaha ya izina hao zontsi be wajau, ata magari ya menyeha ngi andao na ulatswa harumwa imiro. Ndrongo ikao ilio na madhwara usoni mwa ulanga be wajau na imaraia. Mbali na mbali na ya Msaido Mara, mara yangina na Chan Mohamed Elamine. Ino de namna umro wa Dewa ujiparao. Imabavuni sawa na moni wa umro, umro nge paro masaha be wajau na mabombo ya magari yalatswa harumwa umro unu. Ndrongo ikao ilio na madhwara harumwa ulanga ha ujimlifu be wajau na ihifadhi ye wanatsa walio na udzwevu ya ulangadza harumwa imabombo ya magari yanu. Bila tede zihatwari zilio harumwa ulanga, mabombo ya magari yanu yayo vuri toka kila vahanu haswatwan mironi, yayo kasahilisha wajau, wao ikao wajau na ufua na ufanya zibidhwaa zao za vavo na vavo. Harumwa wakati wa zimvua nziro, imasaha yanu sawa na imabombo ya magari yanu, yaihisia baharini, ndrongo ilio na hatwari usoni mwa ulanga be wajau na isuya ya imwanadamu. Haizo uhashirisha imaraia ulawana na izihatwari zijiparao, nge mwafaka ile uhifadhi ulanga wa baharini be wajau na wa montsi. Ha ukadzakifu watukufu, ha madhumuni ya utsaha uhifadhi ujimlifu wa ulanga, ishama sha Hadudja ha msharikiano na ishama sha Mbwangoma, wandi na utia ndziani barnamaji ya utabu miri. Anzima ya tilwa ndziani ile ha utsaha uhifadhi minhum umro wa Dewa huno Fomboni ikao uhandisa uhaya kabisa. Nane na mlunga muni Bouamir na Chan Mohamed Elamine. Ile uvungudza umreho li gravier harwa umro wa Dewa, wende na ufanyishiha barnamaji ya utabu miri na mashababi. Mashababi ikao walawa harwa umra wa Hadudja, Koperane na Mbwangoma, walio na hamu na iajali ikao mba miro yano ya parao harwa imiro yano, na wao wadungu uendelea zihazi zino. Miri mengi dianda na utabilwa bavuni mwa umro uno. Shabaha ikao mba shatoa mavuna mema, banda ikao mba wengine mwe miri yano ya vuku. Na wao, ngwahirao iwandru waenshi ubavuni ke nkonyo moja, waendeleye na imbwana eno ha ifaida ya iwandru wontsi. Donc lo amahambio yauka mrongo yauka iwanadamu walao wahija wahifua mironi, walao wahirenga izi mahumbi, wajua ndro, mana wao zijua rangu malahoni, amba izi nguo, ziolo, kasi nzuzuri, ngwazibinga waja jeter zinsama zile majini, donc zile nge zinziro, mana nge zijao se conserver harwa imaji, banda se conserver hao, nge zijao ziolo majini, na izi sachet za omo, banda za hiola majini, zijao vavo itanafuasi, wanadamu riparao mabwade. De riparao. De mkutru wa miri yalio très proche na umro, bavwasi leo karina ujua renge zinongo zino pia rongoa mba isirikali de ilio mise en cause. Non. Karina ujua rilaumu isirikali, il faut rilaumu wasi ma citoyen. Mana leo imaji na imiri wasi de yalazimishwa rende mbio rifanye, lori isirikali irisaidie. Zatanabahilwa, umenyefu wa ulanga, unongo ujao, ha umenya impaharo, ne na umrengo li gravier la mroni, litsotsongeza lije na tambo nziro, mbeli horijao. Umjitoleyo wa iwandru pia, ilazimu ike mbwana, ha ihifadhi ya iwanadamu ne na zimali zao. Wangalizi, kabla ya ukadzakifu itaarifa habari yatru ya usiku wa leo, de umbani zimada za kazanda na uipanga. Banda wanda na uparahana wandru walio na i Covid-19 uno Mwali, idhwamana wa ishikao shulhana na uwana na uwade uno, nge hiro imaraia ha marangi na wande na usika ziadhari zao, minhum harumwa wakati uno ikao wano ngwafanya mazuhuli mbali na mbali. Ha mara ya bili, waziri wa libundu ande na ujitekeleza harumwa lijira la Jando ile hao inda ushuhudia inamna zihazi za ufanya lipare la Wanani unda Nyumashiwa ziendeleao. Haba no wangalizi watukufu, de nda na ukadzakifu kabisa itaarifa habari yatru ya usiku wa leo. Nge rumbushirao ni mipango mema na barnamaji njema pamoja na ORTC. Naomba Mungu riparane harumwa taarifa habari zangina zijao. Nam kwaheri.